आज 8 बज गए बप्पा, अबहीं चाय पानी नाई मिला। आज मिलबो न करिए भैया, तोरे मम्मी के सदमा लाग है। सदमा लाग है? कैसे सदमा ए बप्पा? कल्हिया जब तू पढ़े गए रहेउ तो फोन आवा तोहरे नानी हिया से, उनके घर के बगल के एक जनी मर गए रही। अब सूचना मिला तो कैसे न जावा जाए, तो हमहू और तोहरे मम्मिउ पहुँच गयन। अब तोहरे मम्मी रोए रोए जेकरे ऊपर गिरी, वनहू सोई गए। एक तो पहिलवै मरा रहे, तीन ये मार ढारी। ई तो कहो केहू जान नाई पावा, जानेन खाली हम। मम्मिउ का का बताई हम, इतना ओवरलोडेड हईं तो का करें, केहू के ऊपर गिर गिर के रोवत रहीं। और एक तो तोहरे नानी के गांव के मनई कबर इतना गहरा खोद दिहिन, हम गयन देखेन, हम कहेन मने मुर्दा दफनावेक है कि हैंड पंप लगावेक है। अब यन्हे कहूँ न लई जायो बप्पा, नाई तो आज तो चलो केहू नाई जान पावा, झूठ के उमर लंबी नाई होत ही, सब जान जइहैं। भाई, ऐसे तोरे मम्मिउ कहत रहिन कि झूठ ना बोला करो, झूठ के उमर लंबी नाई होत ही। आज देखो हम पूरा पूर 35 साल के होई गएन है हम। और सही बात तो ई है कि इहो हम झूठ बोलित है कि 35 साल के होई गएन हम, असल में हम 45 के हई। मने देखत है कितना स्मार्ट लागित है हम, मने कहाँ मोटकी और कहाँ हम। अरे एक से एक बढ़ के रिश्ता आवत रहा हमार, उ तो किस्मत खराब रहा। केकर, मम्मी के? अरे नाही रे, हमार। मने ओकर कौन किस्मत खराब, मने देखत है कहाँ हम और कहाँ वइ। अरे हम्मे भगवान अपने हाथे से बनाइन रहा। तो के गूगल से डाउनलोड भय है, सबका तो भगवान अपने हाथे से बनाइन है। देख भैया, लड़िका है तो लड़िका घत बात कर, भुकभुकी न चढ़ाव सबेरे सबेरे, नाई तो इहे सब कहिहैं बनवारी बहुत खराब है। ई न सोचिहैं कि अब से भरा है तय। अब का व अब से भरा ही? मने तू ही बनाई लियो चाय पानी तो कुछ होइ जाई? हे भैया, जा अपने मम्मी का जगा, ओनही बनइहैं। वइ न बनइहैं, तू ही का बनावे के परी आज। तय जा खाली जगाए दे, बाकी बनवावे के जिम्मेदारी हमार। कहित है अब्बे वो कहिहैं कि जा अपने बप्पस कहि दे बनाए दिए। बे तय खाली जगाए दे, अब्बे देख हमार खुराफाती दिमाग। अब्बे जैसे हम कहेन ना कि भाई इनके बस के कुछू नाई है, तैसे मोटकी के लागी गुस्सा। ऊ चाय पानी बनावे के बाद खाना पानी बनाए ढारी तब दम लेई। वकरे बाद? अब का वकरे बाद, कुल काम होई गए, है हुआ खुराफाती दिमाग। वकरे बाद भागे गल्ली ना पइबो। अरे नाही, वकरे बाद मामला हम कंट्रोल कइ लेबे। इहे कहिहैं कि देख्यौ, कहत रहेउ कुछू नाई है तोहरे बस के। ओकरे बाद हम कहबे, हाँ यार, तू मामूली इंसान नाई ही देखही में। वैसे तोहार लगावा दिमाग फेलइ होवत है हर जगह। बप्पा, तोहरे बाती से पेट ना भरी, जाओ बनाई ढारो यार। देख, बप्पा बप्पा ना कर। तो बप्पा बप्पा ना कही तो का मम्मी कही? तोरे यतने भूख लाग है तो जा अपने बनाई ले। मने लड़कन से काम करवावत हो, शर्म नाई आवत है? मने बाप से काम करवावत तोका शर्म नाई आवत है? मने अब हम चाय बनाई के पी? मने अब हम चाय बनाई के पियाई? हम जाइत है मम्मी लगे। तो जाते नाई, कह दे चैया बनाई दिए। हम कहबे, बप्पा तुहे कहत है मोटकी भैंसिया अबही सोई ही। अच्छा रुक जा, जाइत है हम बनाई के लाइत है। का भाई, जब सीधी उंगली से घी ना निकरे ना तो टेढ़ करे के परत है। कबो कबो तोरे ऊपर डाउट होए लागत है कि तय हमरे लड़िका हुवस। यह देखो, यही बिचवम फोनो आई गए, पता नाही केकर मौत नेरान है। सपवन के दतवा में जहर रहत है औ तोहरे जिभिया में। हेलो। हेलो, हेलो सर, आपकी पत्नी ने दम तोड़ दिया। खोल खोल देखावत रहे होई, ई ले लियो, ई ले लियो, ई ले लियो। अब तूर दिहिस तो हम का करी? दाम लियो वही से। अरे यार, आप समझ नहीं रहे हैं, दम तोड़ दिया है उन्होंने। भगवान को प्यारी हो गई है, अस्पताल से बोल रहे हैं हम। तबे तो ऊ कबो हम्मे प्यार करबे न करिस। अरे यार, आपकी पत्नी मर गई, आप ऐसी बात करते हो? देखो, दिमाग तो वैसे खराब है, भुकभुकी वैसे चढ़ी है। फोन रखो और नंबर चेक कइके डायल करा करो। अरे, ऐसा काहे कह रहे हैं आप? नंबर तो हमने सही डायल किया है। सही नाई, घंटा डायल किहे हो। पत्नी का हमरे मरे 20 साल होई गए। अब तोहार बारी है। अरे झिनकू क अम्मा, तू कब आइउ? उहै जब फोनवा बाज है तोहार। अरे ऊ रांग नंबर रहा। अब का कह्यो, 20 साल पहिलेन हम मर गयन? अरे नाही यार, तुहे गलतफहमी भय है। अरे नाही यार, हम अपना का कहेन है। अब देखो, शादी 20 साल पहिले भय है हमार तोहार, तो जब शादी होत है तो शादी में जान लियो मनई के पुनर्जन्म होत है, नया शुरुआत करत है, ऊ नई जिंदगी मिलत है वहका। बात समझो हम काव कहित है यार। हम खूब समझित है। झिनकू के अम्मा, गुस्सा मँ त इतना खूबसूरत लागत हो कि तुहसे का बताई। इहै मन कहत है ना। काव मन कहत है? इहै कि तोहरा ही जैसन दुई तीन ठो और लई आई। काहे दहिया जारत हो हमार? अरे मजाक करित है यार, काहे नहीं समझ पउतिउ तू? तोहार मजाक कहियो जानलेवा साबित होइ जाई। अरे अब तू खूबसूरत हो तो कुछ भी कहबू। तू तारीफ करत हो झिनकू के बप्पा तो बड़ा नीक लागत है हम्मे। अच्छा तो एक काम करो, जा चाय पानी बनाए लौती तो भूख लाग रहा। और लड़िका तोहार रिसियान है सबेरन से। काहे, तोहार नाई हुए का? अरे मजाक करित है यार। अच्छा अच्छा, ई मजाक तोहार कहियो सही म जानलेवा होइ जाई। जाको राखे साइयां मार सके न कोए। और जेका मारे मोटका देवी, ऊ भगवान का प्यारा होए। अरे यार, अबहीं तक हम ही खाली, अब तूहूँ जोक मारे लागिउ। ई बताओ, भूखन मर जाई तोहरे सबके नाव से? अरे रिसिहा ना पर भैया, हम चाय पकौड़ी बनाए हैं। हम तो कही तू सोई रही। अरे नाही भगवान, हम कबई ना जाग गएन। चाय पकौड़ी सब बनाई के तैयार हन, आए रहेन पूछे कि लाई, खाबो? ओहो, खाहू पिए में पूछेक आय, लइके आओ तुरंते। ठीक है, लाइत है। साला कितना दिमाग लगावे के परत है, एक झूठ छिपावे खरती 100 झूठ बोले के परत है। वीडियो कैसन लाग, कमेंट कइके जरूर बतावें आप सब। और हाँ, वीडियो अच्छा लाग होए, वीडियो नीक लाग होए तो वीडियो लाइक और शेयर करब बिल्कुल ना भूला जाए। वीडियो सिर्फ मनोरंजन की दृष्टि से देखें, वास्तविकता से इसका कोई तात्पर्य नहीं है। अब मिला जाए अगले वीडियो में। आप लोग ऐसे ही प्यार और आशीर्वाद बनाए रखें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।